Oné ki zat? Rohingya. Oné Rohingya zat no, oné dec honnán? Borma. Tuáñttu Bormalla hoddúr feth fure? Añáttu Bormalla hoddúr feth fure hoilé onoré añí zahir gorí no fari. Zaibolla toiyar asó né Borma? Incállah, toiyar. Assalamu alaikum, ken asón? Alhamdulillah, añí bála así. Aijja dekó, England ot añára beggún Rohingya fuain. Aijja de así, taráttu añí kissú fusár loiyum, añára aiccí de Custom Road, ziyán naki Baluhali Custom Road asé, Custom Road or mazé. Aijja añí itaráttu fusár loiyum de, onora fúnon. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ken asón? Bála así, bála así. Oné ki zat? Rohingya zat. Tuáñttu Bormalla feth fure na? Bout beci feth fure. Hoddúr feth fure? Hoddúr fure hoilé nizor decót hoóñtte zai faijjum, hoóñtte cánti gorí táki faijjum. Endilla bec fure. Mane hoói no faro de hoddúr beci feth fure, mane hoói no faro de hoddúr. Imagine gorí de hoddúr. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ken asón oné? Bála así, oné? Oné ki zat? Añí de Rohingya zat de. Oné Bormalla feth fure na tuáñttu? Beci feth fure de. Hoddúr feth fure tuáñttu? Mane hoói no faro de, endilla beci feth fure, mashallah. Assalamu alaikum. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Walaikum salam. Oné ken asón? Alhamdulillah, bála así, oné ken asón? Así, alhamdulillah. Oné ki zat? Rohingya. Oné dec honnán? Añár dec óilde Arkan. Oné dec óilde onottu hoddúr feth fure? Añár dec óilde beci feth fure, zeddúr naki uggwá dola maille mottor dola hoddúr mikká gorí fare, no hoóna añára nizor nari. Onottu añár dec óilde hoddúr feth fure, no hoóna añára onoré zahir gorí no fari, hoilé mottor añáttu emotion mikká lage, kiyólla añáttu dec no zar. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ken asón oné? Alhamdulillah, bála así. Oné ki zat? Rohingya zat. Tuáñr dec honnán? Borma. Tuáñttu Bormalla hoddúr feth fure? Dahái no fari de hoddúr feth fure. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ken asón oné? Bála así. Tuñí ki zat? Rohingya. Tuáñr dec honnán? Borma. Tuáñttu Bormalla hoddúr feth fure? Beci feth fure. Tuñí ehón hoddúr táko? Añí ehón óilde Kutufalong táki de. Bangladecót táko de na, Bangladecót. Kemfot? Assalamu alaikum. Walaikum salam. Ken asón oné? Bála así. Onor dec honnán? Arkan. Decór nam ki onor? Borma hoóde de. Onottu Bormalla hoddúr feth fure? Beci feth fure, añí nize no zani. Beci hoddúr feth fure, añár Arkanolla. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ken asón oné? Alhamdulillah, bála así. Tuñí ki zat? Añí óilam de Rohingya. Tuáñr dec honnán? Añár dec óilde Borma. Tuáñttu Bormalla hoddúr feth fure? Beci feth fure, feth fure de yían daháito saidde gile yían beci. Ekkebaré dahái fariba na hoddúr feth fure? Dahái no fari de yían dóro na. Ekkebaré dahó na, Bormalla hoddúr feth fure, ekkebaré hoói de, hoói óile dahó na. Bormalla eddúr feth fure zendilla naki oinno uggwá maincóttu dec asé buli aijja kúci-haci gorí, tará enjoy gorí soli fare nizor decór mazé. Te aijja añáráttu dec nái buli añáráttu loittó, bikki gorí loittó de hosto ói zargói. Kiyólla hoilé añáráttun refugee kemfor bútottu zodi baáre neli dito gile añáráttu boi aizagói, dor. Yían nizor dec no de, mani loi foribo hámaká no. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ken asón oné? Bála así. Oné ki zat? Rohingya. Oné Rohingya zat no, oné dec honnán? Borma. Tuáñttu Bormalla hoddúr feth fure? Añáttu Bormalla hoddúr feth fure hoilé onoré añí zahir gorí no fari. Zaibolla toiyar asó né Borma? Incállah, toiyar. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Accá, oné zat ki? Rohingya Musolman. Tuáñr dec honnán? Borma. Tuáñttu Bormalla hoddúr feth fure? Añáttu Bormalla beci feth fure, onoré kengori daháitam Bormalla feth fure din na. Ekkebaré dahái faro na, só na. Kengori hoilé ze sokor fani aizagói yían hoilé mottor, dekkó na, sokor fani aizagói mane, dahó na mane sokor fani aizagói. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ken asón oné? Bála así, oné ken asón? Añí bála así, alhamdulillah. Oné ki zat? Rohingya zat. Onottu kissú Bormar fusár loile, Bormar kissú fusár loile tuáñttu juab di fariba né, tuáñttu monot asé né? Asé. Tuñí eçé aiccó de ho bosór? Añí aiccó de 8 bosór. 8 bosór óile ehón tuáñr boyos hoddúr zani faijjum né? Añár boyos 15. 15 bosór óile, añí de 7 bosór za. Onottu kissú monot asé né Bormar? Eddúr monot nái. Eddúr monot nái na? Tuáñr farar nam monot asé na? Asé. Ki fara? Ilai de. Hon ton? Mondu. Tuñí farare hoddúr miss goró? Beci. Beci miss goró no? Beci. Fúnile yó, no sinile yó, kissú no zanile yó, nizor dec, nizor fara yían de asé, ekkebaré beci kimikká lage. Tuñí tuáñr decóre hoddúr muhabbot goró, ekkebaré hoi fariba né? Beci, beci muhabbot gorí. Ekkebaré hoi dahái fariba né, dahó na, hoddúr ador goró de añárar decóre tuñí? Nizor decóre. Yían de asé hoi edde no faribo, mane sukor fani aizagói, nizor decóre ze hoddúr hoi, héen hoilé onora dekkó, mane emotion mikká zagói, decóre ador goró na gorí, hoddúr goró mane ar hoibar nái. Añí arekkán sual goijjum de, assalamu alaikum. Walaikum assalam, assalamu alaikum. Oné hon decór? Añí de Bormar. Tuñí Bormare miss goró na? Óbar miss gorí ze. Tuñí ehón hoçé táko? Ehón táki de Bangladecót, refugee kemfot, Tengali kemfot. Tuáñttu ki Bormat beci gom lage naki Bangladecót beci gom lage? Nizor bortoman beci gom lage Bormar mazé. Ehón ki eçé beci kúci lage náki nizor decé zai óile beci, beci kúci lage? Añáttu beci kúci lage nizor decór mazé. Kiyólla kúci no lage de, añárattún zotóna ziyán more goi no farir, zotóna ziyán sai loi no farir. Kiyólla ziyán more ziyán náki añárar nizor dec, añára añárar decót gúrafira gorí honikka zodi hoó, yián to zagói zaga foribó. Kiyólla nizor dec, nizor dec no óile to lage. Aijja nizor decót yián to zagói loi no zaitam, kiyólla tolla zin dec, añárar dec. Ene añára nize nize kiyólla kontrol gorí faitam. Beci beci cúkuriya. Ekkán jinis añára asé, e bái ottu notis goijjó de, añára ze zagar mazé náki beraitó aiccí, ehón ene añárar dec no. Honikka zodi añára zagói hén goillé añárattú zagói foribó, kintu añárar honó farmicon nái eçé aibar. Tobe beci beci cúkuriya, añáttu cúkuriya goittám de Bangladecór gobornment ar de asé pablikore. Ítara zodi no óito aijja añára eçé aiyér de asé, onorálla e vidiyo banai no faittam. Añí abar hoóir beci beci cúkuriya Bangladec ar Bangladecór pablikore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.